Mob raum lawm tsis kho yuav tshwm sim li cas rau koj tus kheej? Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tsim Nuj xeem Thoj. Kuv yuav los tham txog a kas ntawm tus neeg mob raum hais tias thaum mob raum lawm yuav muaj a kas li cas rau koj tus kheej. Qhov thib ib, nws yuav ua rau koj tso zis tuab tuab yav hmo ntuj, ib hmo no tso lawm plaub tsib zaug zis. Thaum tso zis lawm yuav tso tau cov zis daj daj ua ua npuas thiab tsw ntxhiab tsw phem. Qhov thib ob tuaj, yuav ua rau koj mob mob nraum koj lub duav, thaum koj rho tes mus tsoo nws yuav mob tob tob hauv tuaj, ces yog koj mob raum lawm. Qhov thib peb, yuav ua rau koj ua tsis tau hauj lwm hnyav. Thaum koj hauj lwm hnyav lawm koj yuav tso tau cov zis liab liab zoo li cov dej uas yus muab ntxuav nqaij ntawd. Qhov thib plaub, yuav ua rau koj lub qab qhov muag o o los rau koj tej tes taw o o. Thaum no koj rho tes nias nws yuav hlo mus rau hauv ntev ntev lawm mam li rov qab su tuaj, ces yog koj mob raum lawm. Yog koj twb paub tias koj mob raum li no koj ho tsis mob siab kho, nws yuav muaj phoom xiam rau koj tus kheej xws li yuav ua rau koj lub raum no tuag. Thaum nws tuag lawm nws tsis xav maj lim tau cov dej phem koj lub nrog cev tawm, ces cov dej no nws yuav nyab, yog li ntawd yuav kis rau lub uas nws tsis tau mob ntawd nws mob tau thiab. Qhov thib ob tuaj, yuav ua rau koj lub nrog cev no nws toob kas ntshav koj yuag lawm zuj zus xwb. Qhov thib peb, yuav ua rau koj tau mus lim ntshav, vim tias koj lub raum no nws mob lawm ces nws xa tsis tau ntshav mus yug rau koj ib ce koj thiaj yuav tau mus lim ntshav los pab. Yog tias koj mob raum lawm koj ho ntxov kho nws yuav muaj phoom dim rau koj tus kheej xws li ua rau koj lub raum no nws rov qab fwb fu tuaj, nws yuav lim cov dej phem uas koj lub nrog cev tawm. Qhov thib ob, nws yuav tsis kis rau lub uas tsis tau mob ntawd. Qhov thib peb, thaum nws lub raum no nws muaj zog tuaj lawm nws xa tau ntshav mus yug rau koj ib ce lawm, ces koj yuav tsis tau mus lim ntshav. Yog tias koj yog tus neeg mob raum li kuv hais tas los no es koj twb kho ntau qhov chaw kho li cas los kho tsis zoo, txhob maj tag kev cia siab, hu xov tooj rau kuv tus xov tooj ntawm no los yog sau ntawv rau kuv Messenger, kuv Tsim Nuj Thoj zoo siab muab hauv kev tawm rau koj. Tias koj yog tus neeg nyiam nrhiav kev kawm kev paub tias yus ha xam xub ka phaj li cas, nco ntsoov tuaj mus raws kuv Tsim Nuj Thoj.